Cosa? Cosa mi succede? Ah, perché? Ah, cosa sono? Ma questi non sono i miei vestiti. Dove sono mai capitata? Ma devo qualche moneta. Allora, tu sei nel mondo dei cani, dei gatti e dei suicci. Cosa? Ma io... Sì, praticamente... Ciao, praticamente noi siamo qua e noi non capiamo chi è lei. Allora ti spiego io. Cosa? Io sono Filippo. I cani non parlano. No, così, io sono Filippo. E praticamente, eh? Allora, che dici, picciotti? Ci amu a diri come si chiama? No, non capisci ma niente. Io non lo so. Ma secondo me ci amu a diri tutti i giorni. Ho capito! Eh? Ma veru mi sta dicennu? Un braccialetto nuovo non ci amu a dari. Cioè... Se gli dai il braccialetto ci capirà. Daglielo. Non capisco cosa mi vuoi dire nella tua lingua. Pigghia le lisce e mettitillo in testa. Ah, vuoi che lo indosso come... Prego, vado a dire scimunita. D'accordo, come braccialetto. Te' ccà e mettitillo, locca. Fatto. Eh? Mi capisci ora quando parlavo? Mi hai capito? Amuninni. Eh? Ma voi parlate! Sì, vabbè, cosa? Già capiai, ah, cretina. Comunque, Giovanni. Wow, ma... Allora, fammi parlari a mia. Eh? Però... Sta chiuvennu, picciotti, scappiamo! Sta chiuvennu! Quindi voi siete tanti? Noi siamo cani parlanti, esattamente, gatti, tutte cose parlano qua. Ma io non ho capito, la nostra principessa? Io la principessa non la voglio. Siamo molto tristi, la nostra principessa è andata via. Cosa? Ma non capisco. Come? Sì, si nni ìu a fari na gita a Ballarò. No, è andato sulla terra, è sparito per sempre dal vostro mondo. No, si nni ìu a Mondello. Si nni ìu a Mondello a farisi u bagno. Non è vero. Sì, si nni ìu puru a Zingarello, a San Leone, Agrigento. Si ìu a passari una settimana tanto da sotto in 13. Ma ti pari giustu? Nun è giustu, è accussì. Senti, Filippo, mi stai stufannu, eh? Ora finiamo, la principessa è in vacanza, basta. Senti, te, bionda, che faccio? Vieni con me, faccio bene la cosa, eh? Andiamo a fare un giretto nei giostre. No, io non posso, voglio trovare la principessa Ami. E ciò vuole fare niente, picciotti. Ora come facciamo a dirglielo? Filippo, che dici di fare? Tu comandi. Ma perché ti comporti così? Ma perché sei mia cocchita? Boh, ma c'è tutto insieme, io non ne vado per, boh, per fatte sua, io non ne vado per fatte sua. Vero? E però noi siamo guardie reali. Sì, giusto, ma siamo guardie reali, siamo quattro. Dobbiamo rispettare le nostre cose. Non andare, non ti preoccupare, giusto? E dobbiamo fare così. Pi mia semu scimuniti. Beato, giusto. Hai ragione, vedi, semu locchi. A me viene da ridere. Allora, ti spiego una cosa. Campaniello. Oh, che... Ah, mi sono stigghiola, mica sono buona. Non le fa un suo fofò, mica lo sai fa buone, mia. È mangiare per cani. Sì, è stigghiola. Pani ca meusa, sai, frittuli, tutti sti cosi ca si mancianu in Palermu, l'hai presenti? No, no, è schifoso, capito? Mangiatele tu ste cose, io non me le mangio cose da cani. Però... Però? Che vuol dire? Però io voglio ritrovare la principessa, sono molto... pensierosa. Senti, fammi pensare, allora ho capito. Ascolta, tu vorresti diventare il mio cucciolo? Ma non posso male, sai? Ti chiamerò Mel, vediamo, ancora non lo so. Siete un... Non lo so come, perché ci sono tanti nomi. Quando vai al bagno casa con te, ti mando io tu con la vacca. E vediamo Magic, oppure no, no, un altro nome, vediamo. Quale potrei dire di nome? Ecco! Giovanni, che dici? Ti chiamerò Magic! Comu Magic? Allora, sempre questo babbeo carente, che se ne face? Minchia, mi chiamu Magic, tu immagini tu, ah, neanche, che non c'entra niente. Ma sai quel kiss, non c'entra niente, me. Cosa? Ma non chiama, eh? No, io mi chiamu Filippo. Ma tu non lo puoi chiamare Magic! Tu rissi, picchì si tu chiami Filippu, Magic. Tu comu ti chiami? Mi chiamu Filippu. Oh, ho capito, lui si chiama Ristolfo e lei non lo sa. Ci sia, mi chiamu Filippu, comunque. Oh, ma che politica avete tutti? Io sono picciotto, non l'ho capito. Oh, levate qua. E sgagni con una cravatta. Picchì sugnu iu. Lo so, ma solo che è molto carina la tua ragazza. Ehi, ora a mia u scacciato faccio. Che sugnu troppu toro, oh, tutte me vonnu. Cani, atti, porci. Comunque. E dove stiamo andando? Oh, rissi a casa. Al ristorante! La mia pizza, la mia pizza è, cioè, praticamente un ristorante. Che bello, il ristorante, ci entro. Chi c'è? No, ora capite che c'entra dentro. Ho paura che si spaventa! No, non ti preoccupare, è tutta una cosa nuova. No, perché dentro c'è l'orso! Appunto, noi ci vogliamo fare lo scandalo. La segata questa, oh! Chi c'è qua dentro? C'è nessuno? Sì, tua suora. Oh, no, per fortuna. Oh. Minchia, bello sto ristorante. Sei un piccolo orso! Iu sugnu l'orsu Kiki, ca cucina cosi pi tia. Wow, grazie! E cucina puru cosi pi atti e pi cani. Manciari di cani e manciari di atti. Ristoranti. Cosa? Di atti e di surci. Certo, ma non mi costare. Ragazzi, mi facete ridere anche le papelle. Guardate, sono in pericolo, aiutiamoli! Mi sta uccidendo. Ah no, si sta cadendo. Ma che sto facendo? Si sta cadendo la legna in testa. Ah! Vi aiuto io! Vado sotto l'acqua! Sì, oh, vedi se con l'acqua! Mi dispiace, ma forse questa alla fine non lo so cosa fare! Boh, boh, boh. Ah, splash! Brava, siamo anche tutte, brava, lo diceva io, siamo anche tutte! Oh, minchia, ma dici che fai? Ci devo aprire un petrolio già sotto, te lo da sogno, io siamo una forza sovrumana, questa volta. Questa bambina è proprio un problema. Ora ci devo sta pietra in testa. Ecco, ti devo donare questa. E cosa mi devi donare? Eh? Ecco, una pietra magica. Eh? E cosa serve? Non ho capito. E cosa serve? Questa pietra ti serve per viaggiare nel tempo, così ritornerai a casa. Grazie mille. Ora chiamo i tuoi amici. Andiamo, forza! La la la. Allora, picciotti, amo a fare. Come sei la bambina? Per me la bambina è carina, non è male. Non è carina. È vero che è bella la picciotta, sì, sì, è bella, bella. Ah, ma che ha, sempre. Stiamo parlando di lei, che è molto carina, Magic. Non lo so, c'è una picciotta, un capiccio. Lo sai, Magic, se fosse un maschio la sposerei. Ma non c'entra niente. Magic, io ti prendo in giro. E dove siamo? In questo posto magnifico. E cos'è? Non capisco. Eh? Mi sta trovando su, guarda. Oh, ma cos'è, una stanza? Una stanza della principessa Amy! Che ti piace? Che ci piaceva, visto? Oh, non ti pigghiare troppo alla gazzetta, visto la stanza della principessa, e cielo. Oh, no, non entrare! Questa stanza è magica, potrebbe essere pericolosa. Cos'è questa? Amuninni, Gelsomina! No, io non me ne vado! Ecco. Ebbene, mi ha chiuso la porta, dormiamo qua stanotte? Io m'accollo cu te. Beh, io dormo qua, capito? Sono stanchissima. Ah. Va bene, forse domani andrà tutto bene. Quantu mi scessi, a posto, e non mi metto in terra, ma sai che scarta, sai? Lo so, lo so, solo che sono un po' triste dalla mia famiglia. Perché sei triste? Che non mi... Perché mia mamma è andata via e mi ha abbandonata, non so cosa fare. E tu sei il mio cucciolo, vero? Non potrò tornare nella mia famiglia a casa. Non ce la faccio più. Canci, canci. Ad accattare aranci. Canci, canci. Ad accattare semenza. Canci, canci, e tu non fai niente, vero? Allora, ti portiamo a mangiare, Gelsomina. Beh, io non so cosa fare, ma secondo voi? Secondo me si mangia vinta sto coso, non è a finire come. È triste, eh? Molto triste. Ma comunque. Crash, crash, crash. Ah. Cosa muovetevi voi due scemi? Non capite? Oh, ma visti chi c'è ddà, scuru che c'è, ma io ero c'è vicino. Ah, avanzata, e c'è qua. Olivia, scemotti. Ecco fatto, la nostra bellissima casa. Oh, questa è tutta sciamoneta, io non ne voglio vedere, mi scantu. Forza. Vedi, è una atta, si arrampica, noi non ne potevamo arrampicare. Che vogliamo fare? Stare qui impalati oppure rubare il cuore? Ah, dove sono capitata? Spero che a Pocketville le cose vadano meglio. Ah. Sono tre puntate l'ora. Quanti volte ti ho detto appena vorrei, vorrei, me ne andrei a Catania, Marsala, a Catania e a Messina, Catania a Busco e Palermo s'accampò. E tutto Catania però visto in Serie A. E u Palermo in Serie B. E u Trapani in Serie B. E l'Agrigento in Serie D. E u prossimo anno in Serie C. Cu la Paras. E la Rausa in Serie D. U Siracusa in Eccellenza. L'Enna spario, a Nissa spario, e chi c'è tutta Sicilia calcistica, quando ascoltavo Messina che in Serie C 2. Pa, pam, param, param.